Te bebon lok, iyan olode Atal Bridge, Narendra Modi iyot inaugurate gocchede. Iyan Sabarmati nodi, soranan olode Sabarmati. Je dol age bridge, just evening walk gore, belle light julibak, dinotto light-un mane colorful bridge-o. Ei siyan gom de ai. Ei iyan olode bridge, ekdom mujungedi lunge ebele ikkunu. Soranan middle part-ot. Te undiyo lamonye oi oi soran. Tar poredi indiyo lamonye oi oi. Tumi degor mane pullo. Iyot ekko ice cream dogan age, aro iyot ekko dogan age. 30 minute matro mane iju thana ei 30 minute. 30 minute allow, tar poredi hone hodoktan hobare. 30 minute je 1 ghonta thebak parapang. Te belle light-tun jole aro gom lage. Te amar somoy nei, ikkunu ami mall tol berebongoi. Baad bagi dol age indi. Ei ego ja photo tulodon. Te indi hi age? Iyan mane glass sisa loi dagi toyon. Te ekka ekka dege camera-an nw jer parapang, hintu toledi mui pani degongor. Sorano mujungedi. Ubo te Andhra Pradesh-ottun moso macche bo. Ekka shorts banang bel. Te iyan? Iya hoide Atal Bridge, Narendra Modi inaugurate gocche. Undi tar ekko photo age, mane photo tulodon Narendra Modir. Ei iyane. Dol age. Undi pei gurodon. Soran dene jahajor hille undiyo jiyei, undi bille jiyei, insindi pullo, aro undi ikko age pul. Iyan olode Sabarmati sora, Sabarmati river front. Undi do hali age, but indi mane park, mile morot ego ja beran, mane somoy nei amar, ekkore berare jeyongoi ami. Bohut manuj icchon belekkuno. Bohut manuj icchon, bohut manuj icchon. Te belok, iyan olode garden. O pullo ittun dega jar. Thik age, pul iyot lega age, Phulwari, Lake Trikun Batika. Ei bidire sumilongo, ekkunu se olode nursery, sigon sigon phulor bagan tagan siyen elo. Ekka gorom. Te ek loge ticket pai. Iyot 20 tenga, pullot 20 tenga. Ta total 40 tenga ekjonor. Ta balokkani jaga agede, siyanit hi oi? Camera allow nw goron, camera mane GoPro. Ta tara iyot free gurinei allow gocchon. Ta iyot birat ekkan dangor art. Art baneyon duniya songorot hi hi goron hino patta nei. O, ei dustbin. Art to duri agede ai. Te indi phulor bagan. Jiyen nahi mile morot gabucche gaburi, tara dating mari balli de dol jaga ai. Te amane do buro oye, amanor hissu nei. Te thik age, te iyan olode bagan, undi building age, indi soran age, bek thik thak age. Hono din jani tumi berogi Ahmedabad, te idu ei pariba, indi bridge-o so. Te iyan Ahmedabad shopping mall, ikke bidire jebong, baredi iyan ambience ekkena dol age. Bohut dino pore shopping mall-ot elunge, o ma o. Manuj hom, bille obak parapang. Ecche, ha, ani dol age. Iyan gai gai asole te but, budo sanni gurinei.